Khami hlan lai ta do va si ti, khami kan ni lai kha cu 89 le 92 kar lak kha si, ral do khawl tawng hi ke hlir si. A motorcycle te cu sip cycle hman sim hlah um lo. Tu cu motorcycle in ral kan do cu. Ani um dan hi. Cule, ti men sehla, khi thu dang in ruat la sehla. Tu ta cu kan ralkap pawl la kha sa ralkap an si cu. Khi ziang ti ding. Bas khi sawrkar te cibam ding khi um lem ka ti. Ka sim duh mi cu ti. Khi a hlan thawn cu dang aw cell phone an nei thei. Kan ni khami lai ah se, walkie talkie ti lo kha si mai e. Khi a ta duh mi cu, khi a tam tuk. I hel kam zet mi le kan cak lo nak sapang pei maw ti, a hlan le tu maw? Ka ruat mi pakhat cu, tu kan nih a bikin, kanmah lam ka ti mai ding, kanmah Falam peng kan ralkap pawl maw? Kan kai tuah nak ah si, a ṭha lo um lo ṭha thei, ka blame mi si lo. Khi conference am tin tang ke ka feh ve cu maw? Nan khami department te le khami kan ṭhen mi a kha palik ti vek tla kha um cu. Cule judiciary a upadi piu ye maw? Ti ya ye ti men ning. Khami kan hak rak do za sinan khi upa hlir si ve ti ka rak ṭong ngam da da vi tu zan ah hi ṭong nak can te a cang sehla. Khami kha kei ka hmuh dan ah do lai ye ka la a tul lo. Khami ni khan hnok tir thei men. Kan kai thei kha ngai fon lo cu. Palik si se, NUG ro cu pas thei men e, anyway ṭha ba ro. Cule tu ti a si ngi ye ti vek tla kha. Khi ralkap ni kai thei thei mi si. Khi ani la um, KIA kan um lai khan ni, kha vek um cuang lo, khi do hla ye ina su tu pin si cu maw, palik ti vek ka tia, upadi piu ye um lo, na ralkap khung yung ti vek um mi, anmah ni tul dan dan in kha tin, a hmu um le kha lan tuah ti vek kha si mi sual um le kha ralkap ni tul dan kai. Le kan ni kha cu khi, ziang ti pei, a cozah ngaingai vekin, pai mi ne me ngaingai kan nei hlan ah kha. Kan yen ria khi uk cu ye kan cang vai dang kha. Le si cozah vek kan cang tum tikah budget tla thi kan cang ngaingai thei fon lo kha kha ralkap kan cak lo nak a si maw timi ti kha. Khami point te ka point out duh i si. Nanmah san lai, khami KIA nan feh lai. Ti cumi nan play role lai. Nan experience ti nan ton mi. Cumi nanmah san lai context ton zawin tui, kan tui Gen Z kan ti ti. Himi tui 2021, 2020 kan ton mi. Kan ton feh rong mi thawn peh parin. Ziang mi si a danglamnak. Ziang mi si advantage kan neinak tui mi nau pawl maw. Nangmai ne KIA an experience te kha mal te mi pi i lom thei maw. Okay. Sau tuk pang pei maw poi lo ti aw. To the point then. Straight to the point te. Neh hnu ah ka ra sal pei maw ti thu a poi lo a. Tu a si men ning maw neh hnu kan ti kem. Lo si men. Okay. Short to the point then maw. Short to the point then ziang lo si. Short to the point ka ti si le cu sim ding kha tam nawn i ti. Short to the point. Okay, anyway. Pakhat, hitin point te ka sim tum ning e. Khami KIA kan um lai i tu tin hun tiang KIA hi do hla ye in a su poli phakin vek an sinak e e hlan ah maw. Ziang a si an tauk nak ti si le cu an ni hi force recruitment an tuah cu. Su chong ye kha by force lo ri si cu. Kanmah vekin kha le mok ti vek si lo cu. Ani cu kum khat ah ven hi su chong ye ka la hmo pawl um cu maw shui dun pawl i um mi pawl kha. Zan ti that lai zing pahnih pathum ti vekah an va suai a si mai. Cumi lo le meeting um ti kha si, an ko ih veikhat suh song yen fia ah hi zahnih zathum rual. Khakha sal vekin an kut hi hri nan khih ṭheh ih, hrekkhat aukhan thawn lawng an rak thleng, hrekkhat banyan thawn lawng. Ka sim duh sawn mi cu, kha vek kha ralkap in a cak dingah cu force ro an rak tuah tikah an cak ka ti duhnak maw. Khakha lem a ciam te kha si lem lo ka ti duhnak si. Cule annih kha, khatawk ih ralkap pawl khi, senli tin in cu an lian tuk. Curuangah an cingceunak cu sikan a phauh si le ralkap in an lo suah ding ti mitthla ṭih nan ṭih. Ia ti si le, senli cin in khi cu, lo ti vek duh tawk an tuah thei, datsu pakhat ti vek, datsik pakhat ti vek, an in ah an umtir thei, bingo, cauh kung an ku thei cu. An bo, Tuluk ram duh tawk an dat suak, kha vek kha si, an corruptnak te ka ti pei cu ti, an corrupt ve pam. Cule sikan an ciat zet mi pakhat cu, annih kha cu tu tindan, ta tlan bingsa ti tlan tam tikah an tuar lo an tlan cu maw. Death sentence mai. Kap bok si mai. That hluah lo. A dik dik lo tinak si lo in ti. Khakha an foundation kha, yang atu sun vek khatian an um timi kha, sikan kha a rak hnget tuk ruangah a si. Cule khami zatte kha ka Chin ram thawn cu sehla tu sun kanmah dinhmun thawn ka compare duhmi cu. Kannih tu kan ralkap pawl timen sehla, khami hlanlai ta do va si ti, khami kannih lai kha cu 89 le 92 kan la kha si, ral do khual tlawng hi ke hlir si. Motor cycle te sip cycle man sim hlah um lo. Tu cu motor cycle in ral kan do. A nuam dan hi. Cule timen sehla khi thudang in ruat la sehla tu ta cu kan ralkap pawl la kha sa ralkap an si cu. Khi yang ti ding bas khi so ralkap ti bam ding khi um lem ka ti, ka sim duhmi ti khi a hlan thawn cu dang tuk, cell phone an nei ṭheh, kannih khami lai ah walkie talkie ti lawng kha si mai, khi a tul lo mi cu khi a tam tuk. Curuangah yang la in sim ding le cu khi detail khi tam tuk ih le pakhat te a kan hilh hlan ah a har kan zet mi le kan cak lonak si pang pei maw ti a hlan le tu maw ka ruatmi pakhat cu tu kan ni a bikin kanmah lam ka ti mai ding, kanmah Falam peng kan ralkap pawl maw kan kaihhruaitu dan kha si, a ṭha lo um lo, ṭha ṭheh. Ka blame mi si lo, khi conference an tin tang kai ka feh ve cu maw, nan khami department te le khami kan ṭhenmi kha palik ti vek tla kha um cu, cule judiciary upade pyu ye maw ti ya yek timen ning, khami kan hnakin rak dau za sinan khi upa hlir si ve ti ka rak ṭong ngam dah lo tu zan ah hi ṭongnak caan te a cang sehla khami kha kei ka hmuh danah dolhai ka la a tul lo, khami in kan hnok tir thei men, kan kai thei ka ngai fon lo, cu palik si seh NUG ro cu pas thei men e, anyway ṭhaba ro. Cule tu tia si ni te vek la kha khi ralkap in kai thei ṭheh mi si, khi an la um kia ih kan um lai khan ni kha vek um cuang lo, khi dolhai ina sutu pin si cu maw, palik ti vek khi tia upade pyu ye an um lo nan ralkap khung yung ti vek um ih anmah ne tul dan danin khatin a hmu um le kha an tuah ti vek kha si, misual um le kha ralkap ne tul dan an kai le kannih kha cu khi yang ti pei a cau za ngaingai vekin paimi ni me ngaingai kan nei hlan ah kha kan yen ria khi uk cu ih kan cang vaidan kha le si cau za ve kan cang tum tikah budget tla thi kan cang ngaingai thei fon lo, khakha ralkap kan cak lonak a si maw timi te kha khami point te ka point out duh a si. Lungawi. So 1988 le 2021 ih a danglamnak pakhat, especially kan thuruat dan kha si, kan thuruat dan kha rak dang te kha si, vun let vun tel ve sehla kei ta khami kha thok ve sin kei ka wa lem la, vun tel ten ti bikin ziangman territory kan nei hlan ah, ti ziangman uk cuk mi ram le minung nei hlan ah khan kha vek kan tuah tum so kha it's a waste of energy maw, kan caan tikcu minung thazaang sumpai a cem men tiin kha ka rak critic ve sinan ṭhaba ro. Ka la critic kha a tul lem hri lo cu si. Tu ah cun yeah poi lo, it's okay.